Туркойчохь вехачу шен вешина ахча дӀахьийтар бахьана долуш тӀемалошна финансашца гӀо латтош яра аьлла, бехке йина лаьцначу Нохчийчуьрчу яхархочун Саидова Лилиян дас Саида а, йоӀан адвоката а дӀахьедина, къайлахчу сервисаш боцу бехк тӀе а лаций, Дагестанера цунна вевзаш волчу стагана доцург кхолла бохуш хьийзош ю иза аьлла. Москварчу Черёмушкинскан кӀоштан кхело 2018-чу шарахь Къилбаседа Кавказера ялх вахархо лецира, тӀемалошна ахчанаш латтийна цара аьлла. Ши зуда, Байсарова Мадина а, Саидова Лилия, яра цаьрца. Еарин дийнахь Москварчу кассацион кхелехь листина Саидовас чуделла арз. Великобританехь туп тоьхначу Шеман мониторинг организацин бакъонашларъярхоша хаам бина, Идлиб провинцехь оьрсийн кеманаш динчу тохаршкахь 10 маьрша вахархо вийна аьлла. Билгалъяьккхинчу кӀоштахь шайн кеманаш тӀеман Ӏалашонаш кхочушъеш яц, питана тасархоша Ӏорабоху и хаамаш бохуш къар ца ло Оьрсийчоь. Ткъа бакъонашларъярхоша дӀахьедо, 10 вийна, дуккхачарна чевнаш йина бохуш. Оццу юкъанна туркойн дозанехьа гӀерташ бу бӀеннашкахь эзарнаш Шеман мухӀажирш. Кху деношкахь Москвахь волчу Маьрша Европа радион медиакорпорацин президенто Флай Джеймис «Эхо Москвы» радиостанцина еллачу интервьюхь дийцина хаамийн гӀирсех долчу низамех, арахьарчу агентех шена хетарг, иштта Оьрсийчохь Маршо радионо, «Настоящее время» телеканало бечу балхах. Медиакорпорацин президенто бахарехь, оьрсийн Ӏедало тӀеӀаткъам бар доьзна хила тарло Маршо радионо, цуьнан регионал проекташа йийцаре йина теманаш. Шеконаш ю Ӏедалхойн тхоьгахьа, тхан балхо сингаттам бохьу цаьрга. Путина а, цуьнан гона а ца лаьа оха шайн харцонех дийца, аьлла Флайс. ПӀераскан Ӏуьйранна кхаьчначу хаамашца, керлачу коронавирусо даржийначу унах велла Китайхь 213 стаг. Дарба хилла 171-на. Вирус хьакхаелла ву 9000 сов стаг. Кхин 32 000 вахархочун могашаллех зераш ду деш. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.